Padahal lo manre he. Mana? Iti carana iya mana? Namagugu manni je tauwe, de dikajung ritaro itie. Jadi kandang memeng taro itimu. Apa bette memeng lo dipelete, magi dipelete i. Iya liga konrana je mae. Kara ritaro. Pajaini kupake dia, utelli pallengi nanre iro itiro. Cappu maneng gagaku, cappu maneng pangalli baddaku, pangalli gencuku, irami ribawa papanrena iti mutembeleng iyalena. De memmissa, de memmissangngi, pikir-pikir caramu mbawa i lao panre iro iti. Keda balli bole. Pa mani lo umroh, permana jari sana, purang jaga melli jilbab sisesa. Ya aga upake, ye mua jilbab seluto ni upake, de nakullei selei. Apa bette mengenrung iti de sisa ka. Madongolo ladde. Pada mana kuplek Korea sedih-sedih bo, majembatang. We, magello ladde, sedih pada Korea. Engka jere ma nokko bolae. Apa sih? Tuli macai maneng na, maneng na gara-gara iro itie jaro. Calebanni ku maneng na lengi. Ala labenni ku bebe memeng, ugerta muko dah. Na, maka disuro saparang i lahang. Muga mala la missekutui nanggotamui. Mega. Mega la nanggota, yang penting kotamu ko kampung na tu, ngerti ko. Pande-pande pa kampung ko ro pinu-pinu yaga tua. Magampang mettu ko masalah makkuana tu iya, magampang mettu masalara. Jadi antara ka iya, marueng antara ka. Iya, parellu to makkue. Parellu ka jonrang iya. Kagettu anra yang parellu ka. Ai, pokokna sasae tu koro apa mega tu iti jokko bolae la. Tenang no, mena. Tidak no. Kegi ro la jaka ro. Alena bawa ki lo mai na. Ah, de nisa bali-bali ki rampe itie ku e. Kegi ro na. Napa giro alena patama ki lokkona. Bah, ta iko santai-santai mukkutu, iko mantara ki lo mai panoi itie de mbali ki. Purani apa no? Purani noni galunge. Cappu maneng pura maneng apa no? Pura manenni? Manu moga jako saudara, amatuna moga jako e? Amang, iya ro bawang. Aja masekke apa na campur tu teh, itimu ko masekke ko. Mega tupanga, iya ko kong katolalo panre i. Matelo itimu panre i tellu iti. Amang. Iya ri ananak la na. Awi itu asal dia pa namu jadi ananak mi. Pabang kutu kui. Ni ni lo jagono kue. Pokok tau to kue. Ayo tapa kue. Yang penting makanja sipamu ko tauwe. Makanja tu teh ko sipamu kue ko. Bali ka ku. Ina pale ko mutaro itimu? De na kuwita i. Nappa tokkan nappa tannang campur sirena so. Engka tu biasa cara meloi. Iya. Nasa dia tu pake boting. Itu. Jadi nappa tokkan apasang? Umur biasana we, utaro ri biasana. Iya, umuru malawi. Tu koro di. Apa aja lo apasang? Telo mapalai koro mi tu jo itiro we? Engka koro itiro mi, dega tu mi iti na. Na, iko patama si dega pasti tu satu ko anggota-anggota koro. Iya, benar. Wah, bukan na tellona je itina anue. Anggotamue. Pokok tiro mala itiro. Oh, berarti ro malai pale. Iya, ko makanja mettu na, iro itiro. Tala mo de tellona. Maka ja tu tala tungka. Iya. Makanja tu iti mitu lahang e muri bawa kae. Asa ni ama kui. Magi je tu bau maneng serba mako tu, aga sipole. Lenya iti ema. Lenya si. Ubi. Kasi ko ngala ta alai kutu ngapa kan pelenya lai mbawa iti. Pajen maki tu kutu makulei mi tu demi saja gaga. Aga pergunana ni baku mutapi so ni kutu kan pelenya lai mi tu iti. Aga je ro jaga mana? Makkeda iya amang-amang, yang penting gare mupanre itu iko ya tette de nanu ko amammu. Na setiap pong katolalo pura upanre iti, upanre tellu. Mapi na lenya mu iti. Iko seberapa memang tau tappari de sida kalane te mabanta karuto ga tu. Ana ko maki tu lanya mana? De he kedi-kedi demi tetahi ko Facebook mappoto-poto maneng ko umroh. De macinna ko ro. De memang macinna, mitaka aku yuruna ka bema dada dada. Ini aku terima aku paja maki tie. Paja, le paja paja me aku maki. Sabara ke jema. Ada yang boleh sabrak terima aku le butuh pak terus selagi bawa. Melo kuma selo. Eh, jangan lah. Dena melo lah. Codona. Bola je mana? Eh, aja deh, Jena. Be, engka koro tolo pe melo melli tim ko. Eh, jodoh na, Jena. Tolona engka koro Marawi, melo pe melli ana' iti koro e. Apa dia jadi? Kena kulit Marawi, kulit Marawi, terima cawe, cawe, dia jadi Marawi, cawe ini. Dia dapat kepala. Manuk, manuk, oh, keren. Jalan Laosong. Eh, ya, taman orang. Berarti aku lala, ya. Hei. Apa dia dapat? Apa dia dapat? Cawe ini lala, cawe. Aku kesel terlupa di pala lah, nanti pegang di pori, kayak gini. Jadi tahu mana terus dia, di mana, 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 mana. Bagaimana jadi kepala lah, nanti pengurus yang kita butuh kan. Anu, cicil ada terpala lah, gak mau aku makan bilang nih. Lo di sini melihat, anu. Jadi, selessureng, aga si parellu situ? Selessureng. Anu, selessureng, melo sika wasa mala ana' iti. Apa makanja-kanja tu biasa ana' iti wala. Nassanna tu makanja, masa ga ninnau teko majai. Apa ninnau te macommo ana' iti. Aku memang teko melli ana' iti, nara den temba jampang ro ana' iti, jadi ninnau tawwe. Tadi matinro mah mappilo imro ba muara sara. Makkiro lenya ni mudala, lenya tu ni ana' iti. Allah, manengka? Matello apa ni kapa iti tadi, selessureng? Iye, matello ni ro. Aga baten mabobo ye de sisa jena, aga pekko carana ko telli pelo bawa ya sara tuda-tuda, matinro, maccarita. Ibawa hani aja risa batal bawa ni lo umroh taro. Apa lenya maneng ngi riti? Maksa dinyameng kue le itu lo mappulo-pulo tello itina, lo mappinrongi makkuaro. Soalnya silo mappesan je kue 100 dos yalo kue supaya engka sipake matu, Pak, mattebu-tabu nappa lo umroh. Mattebu-tabu nappa mappinrong si. De, macca na matu jagai. Anu. Terima kulimu tu bawang. Alquran ni kena siko saya dos mala 100 na di. 100 na. Macam ni mega ladde. 100 dos mupasang na iti, Bos. Ai, de apa tu kapang nagenna 100 dos, selessureng. Nasaba mega tu anggota pura mappasang. Kecuali miki mattajeng-tajeng, Pak, nasaba engka mo tello pura dipattama. Maka tonga aja plek raja kurang-kurang na di. Pasti jera maka cidi dua mi. Baik. Maka plek iga. Ye, engka to anu kure, selessureng, engka to kure sementara pura waki buai, Pak, nasaba de nagenna ko anue. Na mega mu panggota tali sapa na iti. Jadi utambai anu ko, selessureng e. Panatase nasaba kewalahan yo ko e. Baik. Maka tonga ha raja rokok e. Bede menakasi macam laki ko mako. Deje nule mako laki ko ya, Pak. Bukan ngamen. Nappa matu tello iti najagai. Iga matu jaji ko ali majjagai mako. Pak si matinrung bawang. Jadi buat teman-teman yang lagi mencari anak iti yang berkualitas dan juga tentunya sehat, jangan lupa ki datang di Jalan Loso, tepatnya di Marawi, atau langsung hubungi sosial media yang ada tertera di bawah di sini ya. Oke? Ditunggu. Iya, jepe lo mak nekku e, lalu suruh nang jaga ana' iti e na. Mati kudu tadi e. Ai, ina res loro. Pemotoe ro. Oke, itu ngero tu. Makkunrai. Ai. Kenapiko iye maneng e? Atuda-tuda mi na. Ai, atuda-tuda. Mata na tama limammu ku jilbabna. Mata i. Viralkan no. Engka. Viralkan no. Majeni jamakku itu, Pak. Ajana, dia je. Ada je. Dia je. Aku nak runtuh ke aku je. Dia aja bapak ada ko Facebook dah sebarkan maneng itu, Nak. Belena aja mako. De masiri ko semang itu. Iko mato masiri pegai. Malasa milu ko nadi miluka. Pira tau lima nah. Eh, dek, mata mi nak ero ku tujuh nah, he. Dia lo dapi kakak ni jadi milo tulung ada kakak lah. Suruh ku majjaga ana' iti lowak kue. Aku tak menyangkanya dia berselingkuh dengan istriku. Ku tak menyangkanya dia lebih kejam daripada waktu dia gondrong. Urasa alena tu mala itikku.